Ayto mi ha tumin? Ayto, k'am más, k'am más. Hoq lajxa k'ayoq kayti', k'am más. Okey, vale. Maktxel hoq ajan tawi? Maktxel hoq ajan tawi? Jantaq hin txek? Tone, ya. Malay, no. Tone. Ya. Ma, tone. Cha. Tone b'ay hotel, b'ay ayin, tone b'ay chi wayi, tone b'ay hondo, xewo. Ch'ul hin q'an b'ay max wayi, ch'ul hin q'an stojol. Ya, ahorita hin say, hin q'an tojol ayach. Maktxel hoq tojlan no' ayach? Ayin, ayin. Ah, bueno. Pues ha tojlan kab' aq'b'al b'ay max hach wayi, kax hoq ha tojlan yet heb' ha amigo ti'. Ah, bueno, está bueno. Cha, ila na b'ay an, b'ay yil, b'ay tumin. Tu tumin, q'an el tojol b'ay xon way ti'. B'ay ti' chi yil cha. Txekel cha, una kotoj ti', cha. Kotoj june. Ay, chi toj june, kotoj june, cha. Cha, tu xila. Ay, chi ne b'ej kanoq, este, yowalil hin q'an tojol ko wayi. Cha, txekel cha. Cha, cha, cha. B'ay el cha. Cha, b'ay el cha, ma b'ej kanoq. Bueno, ha pagar, ma haq' kan ha pichil tu'. Tojol hoq b'ay max hach wayi tu'. Kanoq hin pichil, ay nik' apxan tumin hasta yet chi je' hin mano low b'ay, ay tu' hin pichil, pero waq' kan hin pichil ayach. Bueno, ta axka tu', es que ayon, yowalil kotx'ab' b'aytal max wayi, tumin chito. Ix wla' ay hin pichil, ay hin pichil kanto, kanoq b'ay xon wayi. Sí, así, pero antes che un shop, cuando tumin. Bueno. Cuando se le acabó todo, sus amigos él perdió. Él fue a un ciudadano y trabajo le pidió. Lo mandó a apacentar puercos, este trabajo le dio. Buenos días. Buenos días. Este, mimank'ulal, ma ay komulnajil ayach, watx' tol chin mulnaji? Mayal ek' hin say k'al hin mulnajil, pero k'am chi aq'lay hin mulnajil, ta ay komulnajil ayach. Ini wal ay mulnajil. Jantaq hora nani'? Este, watx' wal ha pensar b'el, ay ta ch'an jab'oq hin mulnajil xin, palta txekel ta chi cha' ha k'ul. Yal k'al tzet mulnajil mamin, ay ti' b'eqan k'al hin k'ul yin tzetal mulnajil chaq' wune', hoq wun yetoq masanil hin k'ul tol chin mulnaji. Entonces tatol axka tu', a mulnajil chi waq'a', asan yin taynej txitam. Ay no' hin txitam, ay jun no' tol tu' wal max jay okoq, yin xiwil to no' ay ek' wuj, ta chi yal ha k'ul, a yin jun mulnajil tu' chach oki. Yunoq mamin, yal k'al tzet mulnajil, hoq wil no' ha txitam tu', manchaq hach ok il, watx' yun hin taynen no' ayach, asan tol chi wochej hin mulnajil, chi wochej tol chin mulnaji, xan hoq k'am ha pena, hoq wil no' ha txitam tu'. Entonces asan yal chi wal kan ayach, ay ta no' kamoq, ay ta no' ok yab'iloq, sino que chi wochej tol watx' chi yun yilay hin txitam, ay ta tzet cha' hin txitamoq. Hoq wil no' mamin, k'am chach ok il. Entonces. Aton kay ti' k'al tu' ha mulnajil xin. Pero toj jil no' yul tu'. Bueno. Aton no' ti' la. Aton no' hin txitam ti' xin. Ah, bueno. Aton no' hoq haq' servir ayin ti'. Ah, bueno. Axka wal ayach, b'eqan mi ha k'ul hoq hel no'. Hoq wiltej no' mamin, k'am chach ok il. Ay k'al yetal lob'ej no' junjun ti', junxa yetal lob'ej no' tu' la. Hin tx'ox k'al kan ayach tzet k'al yetal hoq honej. Asan hab'i, k'amto chin q'anlej hab'i, tzet yok hab'i? Chi wiq Xhunik. Ah, Xhunik. Ajá. Ah, bueno, entonces Xhunik, tix k'al tzet yetal hoq hon ti' xin Xhunik, ay junxa no' ti' la. No' tu' howtaq no', xan k'am chi waq'toq no' ti' b'ay tu'. Ah, bueno. Ajanteq kay ti'. Aton no' ti' xin Xhunik. Ab'i jun no' ti' la, yin no' ti' hoq waq' entregar lista jantaq b'isil no', ay no' hoq jay yune', y watx' wal kotelon no' hin q'ana', ay b'ay chi chilay no' yuj juntzan sotz'. Palta hoq hanten no' ayin, axka jun no' ti' la. Masanil no' ti', ayto no' yul juntzanxa ko corral b'ay tu' la. Xan tol hoq haq' wal jun favor ayin xin. Ay, wal hin wajil, k'am pax tzet chin lo'. Cuando se le acabó todo, de su padre él se acordó. Tom jantaq mulwajom naq hin mam, ay slob'ej heb' naq b'ay kona. Axa kay ti' lan hin pitz'on aytoq wajil. Hoqin toq, hoq toq walo' b'ay naq axka ti' que tol hoqin yut naq axka junoq smulwajom tu', porque kay ti' k'amxa stechaj wuj. Mero ay hin wajil, k'am tzet chin lo', hoqin toq, hin b'eq kan tzan txitam. Iré y le diré a mi padre: he pecado contra ti. No soy digno de ser tu hijo, no me llame hijo a mí. Su padre lo vio de lejos y a su hijo él corrió. Malin, koch wal ay maktxel chi jayi, chi toj wila'.